Комиысь 65 ас овмӧс вермасны кокниджыка босьтны грантъяс. И найӧ вермалісны нин конкурсъясын, ӧд отсӧгтӧг олӧмӧ пӧртны ыджыд уджтас оз артмы. 2023-ӧд вося выльпыртӧмъяс йылысь Наталья Муравьёва. Лӧсьӧдны каркас да джодж, и позьӧ вайны оборудование. Ӧні стрӧйба абу на ферма кодь, но уджъяс мунӧны график серти. Кулӧмдінса Носимӧ дыр кад мысти бӧр бергӧдчӧ видз-му овмӧс. Республикаса Минсельхоз вичмӧдіс грант 30 юр вылӧ, отсаліс и татчӧс администрация. Благодаря таким социальным партнёрам. Уджъёртъяс отсӧгӧн быд во ми вермам босьтны видз-му овмӧсын зільысьяслы 5 миллион шайтӧдз. Выльгортса овмӧслы 10 воысь унджык нин, тані 334 юр. Сӧвмӧны и производстволӧн туйвизьяс. 2018-ӧд воын босьтлісны грант семейнӧй бизнес сӧвмӧдӧм вылӧ. Талун Выльгортын тӧдса фермер Светлана Батареева, аньлӧн пиыс да сылӧн семья. Сельское хозяйство, оно тоже бывает зигзагообразно. Видз-му овмӧс — сьӧкыд туйвизь. Пиӧй некымынысь шуис: «Мама, вай сиптысям». Ӧні тадз оз нин шу, шуӧ: «Босьт пӧ зыр да лок кыкӧн уджалам». 2022-ӧд воын республикаса видз-му овмӧс отсаліс вит проектлы. Таво корӧмъяссӧ кокньӧдісны. Ӧні дасьтыны ӧти уджалан места колӧ грантысь быд 10 миллион вылӧ. Водзын вӧлі 3 миллион. Миян грант вылӧ вермӧ локны, если тайӧ выль хозяйство, должен 12 тӧлысь сійӧ уже уджалны. Если сійӧ уджаліс, то вермас вермӧдчыны грант вылӧ на семейную ферму. Если ми видзӧдам хозяйство, коді уже уджалӧ унджык воысь, и водзынас уже босьтліс тайӧ отсӧгсӧ семейнӧй ферма вылӧ грант, выльысь сійӧ вермас тоже локны грант вылӧ, только должен куим во кольны бӧръя моментсяньыс, кор сылы вӧлі сетӧма грант. И став обязательствояс, кодъяс сылӧн вӧлі сетӧма, и производственнӧй обязательство есть, и уджалан места создайтӧм вылӧ, должен вӧчӧма дзоньнас лоны. Конкурс пансяс мартын. Та кад кежлӧ колӧ дасьтыны планъяс. Регионын медшӧр туйвизьяс — йӧв да яй, эмӧсь мӧвпъяс и быдтасъяс кузя. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.